Yangh zaauh yaac yangh zaauh hnangv aqv. Duqv zanc lui aengx gorngv haic. Duqv zanc lui aengx gorngv haic. Laaix weic horc gorx qongx aqv, mbienx ei jouh waac aqv, horc naaic mbienx loz yaac zaauh youh. Mienh loz yiem ninh naaic tim yietv buix mbienx ei naaic guaiv jouh benx jangx dorngx. Maaih jongc guei deix. Laaix haic jongc guei. Maaih laaix auv haic jongc guei deix. Nyei mv zeiz nyei, kaaix mueiz yie jongc guei deix nyei. Zuov nyei tangv gaax naaic duqv hiuv beic, zuov nyei tangv gaax hnamv zingh la'uv duqv ginx mbaeqv, zuov nyungc yaac bangc nzaaux. Mbuo hoc cai fih hnyangx naaic doix jauv, cuotv nyei hnamv zingh aqv lorz sien nzaaux. Cuotv nyei hnamv zingh lorz sien nzaaux, cuotv nzuonx jaax zunv yietv binc siou naaiv hoc. Yie dongh corc fiuv ninh naaic yaac hnyouv coqv, gorngv daaih se zaangc se baengh hanh, se liangx buonv sin se se liangx coqv, se liangx buonv sin se cang gaax. Se liangx buonv sin nqoi kouv, ti daaih yietv nyei huov bungx jong. Haih joux ti daaih naaic dorh maaih leiz nzoih, nzoih naaic liouh guaav nzoih jiem. Yungz jangx yungz guaaih, mienh sieqv yungz daaih guaaih. Mienh sieqv yungz daaih, ninh maaih dauh, wuov dauh ga'naaiv, mienh jangx doqc daaih, doqc daaih wuov dauh hnyouv zaangh duqv nzeic guaaih, hnyouv zaangh duqv wuov dauh mv guaaih. Mienh sieqv, mienh sieqv yungz Mv dauh ninh yungz daaih jangx guaaih naaic. Gorngv nzung yie gorngv naaiv gorngv nor, gorngv deix aqv baav deix leiz yie muoz hiuv nyei. Mv maaih ninh yie gorngv mv maaih nyei daaih. Laaix auv-guai, auv-nzoih auv-guai, la'guaih nongc zuqc laaix auv jangx mv nongc, mbuo mv baac ga'naaiv nongc, mbuo mv nongc. Dorh ciouv hlaax, mouz maaih haaix gorx zeiz siang taaix oc. Cuotv nyei yie zoux naaic dorh ciouv hlaax, yaac maaih haaix gorx zeiz siang taaix. Jiem seix cuotv naaic, muonc naaic cueiv louh jouv, youh youh wangc wangv siex ninh ciou. Youh youh wangc wangv aqv, haaix benx qiex zuqc wuov fungc hnyouv i siu daan. Maaih naaic, maaih naaic. Gorngv sengx hingh nyei, yie muangx jienv nyei, gorngv sengx hingh nyei. Gorngv buoc sengx hingh, gorngv sengx hingh. Waac naaic auv. Yaac ga'naaiv muoz-geh hnangv naaic, yie gorx gapv meih hopv li diuv liuz, mbuo meih kaaih muoz, wuov gorngv heuc zoux funv, yie gorngv heuc ninh zoux funv. Mbuo hopv zuqc diuv liuz, yie gorx se biaux nzuonx aqv. Yie se mv ziouc zueiz naaiv muoz. Baac mv hopv yie se nzuonx. Mv hopv yie se nzuonx. Gorngv gorngv aqv, daaih mv haih gorngv. Yie dongh gorngv cuotv seix yaac hiuv zaaix, loz-daaih seix zaangc seix liouc seix buonv sin. Loz-daaih seix zaangc seix liangx hiuv, seix gorngv nzauh dingh seix tangv gaang. Seix hiuv nzauh dingh naaic, seix nqoi kouv, dih dauh ziex youz mbuo bung hnyongx. Yie nyungc doix hnangv taux naaic dorh nzauh yie, mouc bienx biemc zouv jeiv bienx nzauh. Yie bungx hnyouv jiex gorx, mouc gaax daav nanv, ziec yietv nyeic mbuo bungx hnyouv. Yie nyungc doix hnangv taux naaic dorh nzauh yie, mouc maaih haaix yaac benx nyungc. Yie zeiv muic funx jiex hengx cuotv nyiex, nzoih hengx dongh louc cuotv jiex dingc. Yie daux gorngv yangh camv, camv zinh louc aqv, duqv ginx fungc ndongh nqemh haic yie. Mouc zinh mbaeqv zinh nyenh naaic, yaac mv bei hiuv duqv ginx waac dauh naaic qangx mienv fiem. Yie mangc hnangv mouc gen mangc hnangv ndaangc nongc duqv i buo biei daaih nqox wuov laaic, yie mangc nor faaux gorngv nzung naaic, haih gorngv nzung naaic zienh aac. Yie gorngv biei daaih yie mv gorngv nongc biaa. Zienh aac. Doic gorngv zienh haih gorngv nyei auv haih gorngv nzung hnangv naaic, yie heuc ninh nongc biei dauh hnangv, yie mv heuc nongc biaa dauh. Doic nyei auv mv haih gorngv nzung, gorngv nyei auv haih gorngv nzung hnangv mouc gen meih, yie biei ninh nongc biei dauh. Dangh mouc gen naaic huov. Haih gorngv mv tengx hopv se baac, mv tengx hopv yie se biaux nzuonx, mv naaic yie ziouc nzuonx hnangv, mv naaic yie ziouc nzuonx. Naaiv ninh gorngv mun mienh nyei naaiv, ga'naaiv haih muangx, taux mbuo mv haih gorngv naaiv. Naaic jaa auv-guai naaic, mv zieqv duqv. Naaic jaa auv-guai naaic, mv zieqv duqv daaih naaic. Nqox yaac guai, auv yaac guai, cuotv mingh sieqv doic zeiv-fun zeiv-guai, gu'nguaaz-fun zeiv-guai, dorn-jueiv guai. Sieqv doic zeiv-fun naaic, miuc-yaamv ginx naaic, sieqv doic zeiv-fun miuc-yaamv beic, gorngv zeiv-fun gorngv zeiv geh, fiem leiz gorngv fiem leiz, diqc daaih naaic gorngv zeiv beic. Gorngv naaic jangx ceix nyei daaih. Fiem muangx, doic nziux doic maiv nzangx guai aac. Ninh wuov zengc, dungh nyeiz fiem, dungh nyeiz fiem, dungh laangh yaac fiem nyei. Dungh nyeiz yaac fiem, dungh laangh yaac fiem nyei. Cuotv dorh nungc mv fiem. Gorngv noic auv-guai naaic, gorngv heuc nungc, bun ndaaiv se nungc nyei maah. Bun ndaaiv se nungc nyei. Yie nungc wuov laaic faix, wuov laaic, doic yie mv zeiz gorngv gorngv gaax mbuox gengh meih, yie ziouc gorngv gorngv mbuo auv-guai laaic wuov, haiz gorngv auv-guai naaic gorngv bun ndaaiv jangx mv nungc. Yie nungc laaic, bungx nqaiv yie aengx zuqc tengx jiex gu'kuotv nyei ken naaiv zuoqc hnangv laaic se nungc. Naaiv meih nqox guai meih nungc hnangv oc, meih nqox nungc hnangv oc, gorngv hnangv yie nungc naaiv yie nungc meih. Guai guangc mienh laaic, gorngv zuqc tov wuov naaic. Maiv gorngv yaac gorngv zien, daux zien, yie daaih bung zien, mv guaix se mv hiuv daux. Gaax guai. Yaac, hnangv guai, duqv deix auv daaih yungz daaih ganh guai naaic daaih. Zien aah, haiz gorngv ninh zuqc mienh jangx, ninh jangx mv zuqc hoc ninh ganh haih nzox daaih yoc. Ninh lorz zien yungz daaih guai, ninh gorngv hoc daaih guai hnangv. Lorz yungz daaih guai hnangv. Lorz yungz daaih guai hnangv. Aiya. Mbuo zangh bungx weic aqv, lorz naaiv hnangv deix nyungc. Yie zangh bungx gaax, maiv tov. Dorh juv lorz hnangv ndongc naaic, jienv lorz deix juv daaih bungx weic ndongc naaic fai? Yie mv zangc diuh mv louc nzangv maah. Nuqv muangx maah. Meih gorngv zuqc ga'laeqv se nuqv muangx. Mv gaax haiz gorngv Yie nungc ndaangc naaic maah. Yaac fai hiuv maaih dangh auv deix haih gorngv nzunc naaic, yie zinh wuov gorn, yie zinh wuov gorn mingh lorz nungc nyei. Bienh aah, wuov nyei mienh zengv ganh nungc nqox, mbuo ganh nungc auv yie jangx nungc aqv. Gorngv hnangv nungc yie jangx nungc aqv. Ngingx mingh ngingx daaih mueic jieqv aqv. Mv baac muoz-doic, guaax 100 fun gaax i dongh biaux nzuonx nyei oc. Jienv duqv diuh nyei. Ninh gorngv ga'liuz mv gaengh taux yie wuov, taux yie wuov, yie haih koi nyei. Yie mbuo yiem aqv, bangv aqv, zuqc aqv. Duqv jaa houc naaiv nqaatv nqaatv naaic, liemh zinh zungv kungx mv haih nzaangc. Yie mbuo gorngv Tin-Hungh ga'naaiv nyanc bun ninh daaih gorngv mbic juoh. Yamh daaih aqv, gu'nguaaz bun aqv. Camv dingh aqv, ndouh aqv, zien deix maah, oc, bun aqv. Jaiv fiem naaiv, oc, fiem naaiv. Baengh haih gorngv. Baengh haih gorngv. Hopv duqv hopv aqv. Mv dauh ga'naaiv muoz-nqenx aac, muoz-nqenx naaiv hopv duqv aqv. Ga'naaiv auv-buoc wuonh, auv-buoc diuh haih gorngv nzoih naaic hopv duqv diuh aqv. Gorngv hoi se mv hoi aac. Naaiv auv-buoc wuonh, auv-buoc diuh haih gorngv. Daaih hoi aac, naaiv ziouc. Gorngv naaic hoi aac. Naaic hopv duqv aqv. Gauh daix baav hopv. Mv gaengh aac. Daix baav hopv se gauh gaam daaih laav. Cingv mungh mbuo buonc naaic nziouv bienx zouv oc, bun yiemc lorqc yaac hmien youh aac. Yie qam jaaix gunx dongh yie mv hopv duqv nyei. Ndongc yie mv haih gorngv, dorc waac haih gorngv nyei. Qam jaaix gunx dongh yie, yie njuqc houh nangv faaux. Maiv coux. Yie gorx zien naaiv gorngv. Dauh muoc gengh. Zauv laengz aqv. Zauv laengz aqv. Daaih yie gorx hopv mi'aqv. Daaih yie gorx haiv muoz naaiv. Auv-buoc wuonh, auv-buoc diuh aac. Orqc, jiex haaix koix duqv. Koix duqv naaiv. Yie gorngv yie mv haih gorngv nzung, mv baac qam hopv zuqc diuv se zeiz aqv, dorh qam bung kuaatv taux. Oix, dorngx nyei. Yie gorngv taux deix naaic, yie buatc jienv naaic, mv deix jienv. Hungh yungz gorngv maah. Auv-buoz wuov, auv-buoz dingh nyei naaic, naaic aav lamh daic oc, se haih gorngv nzung naaic, mv daic deix mv haih gorngv. Yaac. Naaic jangv oc. Gorngv naaiv hepc ndoqv daaih naaic, se haih gorngv nzung naaic, naaic hepc naaic. Naaic gaax la'zoux nyanc naaic jangv laaix. Meih luonc, meih luonc dorh fai gin lungh ndiev, meih luonc naaic meih fuqv oc, meih fuqv duqv. Meih luonc duqv. Mv baac gorngv se meih zoux hiuv nyei gaux daic maah. Meih luonc, guai hnangv ninh maaic ninh diex wuov naaic, samh jauv aqv. Samh jauv. Samh jauv nyei dorn, samh jauv nyei dorn. Naaiv dorngc haic. Samh jauv nyei dorn. Mingh fuqv, mingh fuqv duqv naaic, mingh luonc duqv naaic, naaic gorngv zanc naaic yie mv daic yie jaa, jaa laaix. Weic orqc, haih diuh naaic jienh zinh siuv aqv. Maiv gaax yangh tangv zunc zeiv beiv zinh naaic. Maiv gaax yangh tangv yaac mbuo suv zinh naaic. Ti dauh yietv nyei mbuo fungc zong. Zinh siuv naaiv zoi zuoqc mangc ceng zeiv aqv. Cuotv naaiv muonh naaic duqv naaic zeiv ndaauv yiem. Yie liuz zeiv mbaang tengx naaic lunx nqoi kuv waac, ti daaih yietv nyei wuov kuv waac yong. Gorngv mv bieqc ziouc naaiv, yaac fih meih gorngv naaic mv bieqc ziouc. Loz auv daic nziouv se haih gorngv nzung nyei. Loz mv daic nziouv mv haih gorngv. Daic gorngv yaac ndaang, mienh yaac ndaang oc. Mv zuqc in ndaang oc. Gorngv longx naaic, cien yie siqv aqv, duqv ziouc dongh zorng aqv, yaac cien yie mingh jiem. Zeiz liangx daaih mingh naaic, yaac mv zuotc yaac mv dongh zueiz aqv, gorngv zeiz dongh dauh gorngv zeiz orn noic. Cien zeiz dongh nzungh yaac mv zuotc zueiz aqv, yaac mv zuotc gorngv dauh naaic, yaac mv zuotc gorngv dauh naaic gorngv zeiz guei. Yaac beiv loz-baan naaic ziouc dongh zueiz, beiv hnangv loz-baan naaic ziouc douh fiem. Wuov lin geh naaic faanv lunx njiec, ginh ndiev maanc maanc naaic nanv noic horngz. Ziouc maaih dien mienh yie bieqc ginh dingc naaic, se ninh gorngv zuqc naaic se benx zeiz. Dongh maaih mbaeqv mbuo hei naaic liangx se muic, se gapv zanh zipv se liemh maanc. Liouh zinh ndiev naaic maanc mienh fingx, se jiex luoqc naaic maanc luoqc nyouh zoih. Yie luoqc fingx naaic se maaih jiem. Ninh gong guai aqv, ninh gong guai, ninh gong njaaux naaic. Qaqv maiv jaang, muonz zueiz, muonz njaaux haic hiuv. Ga'ndiev baav gu'nguaaic ziouc njaaux. Hiuv. Guai naaic mbuo haiz gorngv naaic se lorqc, auv-guai, auv-faanh ndoih gorngv naaic se. Maiv ging naaic faam nyei caav gorngv fin, gorngv fin baaux ziec naaic ziec en nunc naaic, buv zorqv bun nzaanx naaic hiuv nyanc. Yie mbuo yie bun lorz zoih naaic jangx dongh doz, baamh bun naaic lorz zoih jangx. Mv baac ninh gorngv jiex diuh jiex koiv, loz-hnoi, loz-hnoi diuh jiex koiv yiem jienv jangx daaih. Jiex daaih jiex koiv naaic, nanc duqv ginv minc, yangh ginv gu'nguaaic nzung gapv juangc linh. Gorngv ga'ndiev mv waac, gorngv ga'ndiev mv waac. Dongh torv fiuv ninh naaic ziec ciouv zeiv, mienh ziemh zuangx camv camv ginv yangh, yiem sueih loz daaih naaic nzoih doix minc naaic, nzoih nzoih doix yangh. Nzoih nzoih dorn koiv mienh naaic, yaac ndau cangx naaic, maaih gaax, maaih gaax, maaih douv gueiv, ndiangx buonv sin. Maaih gaax yaac cangx liouc gueiv nzuonx, liouc daic gueiv nzuonx, laauv juqv dorn. Gorngv jaav yie gorngv, daaih yie gorx zien naaiv gorngv aqv, gorngv jaav gorngv, gorngv mv duqv naaiv. Jiem seix faang daaih youh ndiev torv, youh ndiev nzangv, youh ndiev cang gaax, youh ndiev cang gaax torv bouv sou. Sienx mun naaic, sienx gorngv naaic, auv-butv wuov, auv-butv diuh gorngv sienx mun naaic, daaih sienx haic gorngv. Haih muoz aqv. Nor, gorngv naaic diuh duqv aqv, daaih gorngv. Gorngv nor naaic, gorngv camv deix ndau waanc zaangh naaic, mv maaih haaix. Dorh maiv kaav mv gaengh hov se diuv se. Gomv lorz mv gaengh hov lorz. Noic auv fai nitv yie fai faatv deix seix. Leih go. Yie gorngv muangx dauh auv-buoc wuonv auv-buoc ziux gorngv diuh nzung. Daaih yie ngaih gorngv, muangx ninh gorngv. Gorngv muangx dauh aa daic nziouv gorngv diuh nzung. Guangc se wuov mienh mv guangc se mienh nyei. Gorngv ziex gaic gaax guangc se jienv. Dongh taux aac, yie maiv, o, yie maiv. Daic aac, daic aac, leiz aac, oix daic aac, yangh daic aac, daic aac, tongv aac, o, mingh aac. Yiem jiex deic-bung mienh se gorngv nzung mienh naaiv, zanc cuotv ndienx doic se mv zeiz deic-bung mienh gorngv, daaih mbuo naaiv deic-bung mv maaih daaih gorngv ni. Mbuo naaiv deic-bung duqv mbuo jiuv buoc, mv maaih gorngv haaix buoc. Naaiv nyei gorx-youz nzangc, mv gaengh maaih daaih mborqv lingc daaih zaqv. Guaiv hungh muonz ga'hnaangx mbuoqc daaih taux. Gorngv hnaangx heuc ziangh hnangv aqv. Yaac naaiv maiv diuv yaac mv huin njiec maiv naaic zanc naaiv. Gorngv camv mv bun. Cingx aac, yangh maaih zorqv dauh auv-buoc wuonv nyei zoux daaih an naaiv. Laaix baeqv cing-cing laangh laangh aac, mienh duqv hiuv oc. Cing-cing aac, laangh laangh cuotv siou dingc. Cing-cing laangh laangh cuotv siou fouv. Gorngv tengx deix mienh, maiv gorngv mienh zuiz. Tengx deix mienh se gorngv mienh guai deix, loc tengx mienh duqv nzunc ndortv. Naaiv ninh nqox mbenc guai ndoqc haaix nyungc. Ninh nqox mbenc guai, mbuo hnoi mbuo muonz qangx maiv qangx njaaux haic mv guai lorqc naaic. Nqox guai, njaaux haic mv guai. Gorngv muangx haic aqv. Fai liuz cuotv nyanc aac, camv zuonc camv cuotv daic aac. Fai liuz aac, cuotv nyanc camv, fai liuz naaic cuotv nyanc cuotv siou dingc. Cuotv nyanc camv maaih naaic gorngv siou fouv, zeiz nzoih mv zeiz nzoih gouv cai gorngv zoih ih finh oc. Yie gorngv yietc nzangc mengh naaic zeiz cai doix, cuotv nyanc camv maaih gorngv zoih hengx. Gorngv yietc maaih cai naaic gorngv zeiz fuov oc, zeiz oix camv hnyongx naaic gorngv zoih guei. Yie zoux oix camv lungh naaic zungv meih ginv, yiem mbuo nyiemc zungv mouz dauh fiemx. Yie mbaeqv mueiz gorngv ninh kuv waac gorngv aqv, laaix daaih go ninh longc gaamv gorngv zuqc maah. Haih gorngv yiem ninh biauv hlen ninh longc gaamv mbui daaih. Gorngv yiem ninh biauv hlen ninh mv baac longc gaamv gorngv naaiv, noic auv aac, yie gengh mv hiuv. Mbuo guai naaic, daaih yie gorngv daaih, yie gorngv daaih ninh gorngv naaic, yie njaaux meih guai laaix, meih, yie mangc buatc jienv nyei hmien meih se gorngv lorqc. Mingh go mv baac gorngv duqv, dauh mingh go daaih wangc gorngv, dauh ziex yiem, yungz daaih bung longc gaamv gorngv. Yie zoux taaix dinc nyanc ziepc yietv betv naaiv, fangx daaih dinc zuov loz-jiex baan lui. Yie dinc nyanc loz-jiex, nangh nyanc ziepc yietv naaiv, ndau taaix bui, fai miuc loz-jiex jaav nyiemv njang lui. Nyeic nziaauc linh gen naaiv jaav setv mi'aqv, ndau kaux douz taaix loz-jiex baan. Kuv waac se kuv waac gorngv ninh. Mienh daaih mengh aac, maaih daaih nzeiz, nqoi nyinh aac, jiouv jiouv se cong-mengh. Ninh jangx mv orn gorngv nzung, gorngv nyeiv điện thoại hiuv duqv mienh, hiuv mienh mv yaac mv daaih nyei. Yie gorngv nyeiv điện thoại, gorngv hiuv dauh bungx auv bungx diuh gorngv nzung longx naaic yaac mv daaih nyei, nyaiv mv jiex nyei. Yie mienh mienh qangx oix yaac gorngv fu'jueiv, yiem nzeix mengh zuangx hnangv nor. Yiem mengh zuangx fun faix naaic domh tiuv huaax, yiem nzeix mengh zuangx naaic tiuv huaax mienh. Yie dongh zorqv nzioux hiuv naaic, nzioux fei mengh aqv, yaac mienh nzorngc zingh aqv, laaix zouv diem oc. Diem oc, mbuo diem nyinh diem zouv se. Diem nyinh diem zouv naaic zuqc mbuo fongc. Naaiv ninh kuv waac gorngv hnangv, mbuo gorngv kuv waac gorngv, mbuo biaa nyuoz buov doix dongh haaix mbuo naaiv hiuv.